Owẹ afọde o. Ọrẹ ri Jesu rẹ, a nọ owẹ afọde o. Ọrẹ ri vwẹ jẹkẹrẹ, udaro ri vwẹ jẹkẹrẹ. O de kpọri ku wu yovwi, manu ku mẹ da fọte kọ. Hey! Emo Ọghẹnẹ ghwa ma o, rere yọrọ ọke. Ọrẹ ri na, a nọ owẹ afọde o. Jesus is the Bishop of all bishops, the King of kings, and the Lord of lords. Make me a vessel of honor. In Jesus' name I minister. Amen. In Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He made me to lie down in green pastures. He leadeth me beside still waters. He restored my soul. He leadeth me in paths of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou is with me. Thy rod, thy staff, they comfort me. Thou prepared a table before me in presence of my enemies. Thou anointed my head with oil, and my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ọrẹ jíjọ sọ yẹ náà ló wẹ ọmọdé o. Ọrẹ jíjọ sọ yẹ náà ló wẹ ọmọdé o. If God is the one running your life, you will not run down. If the devil has a thousand reasons to make me cry, I, Evangelist Operation Web, and Evangelist General Godwin Tom, and Evangelist Mrs. Elizabeth Oka have 1001 reasons to praise the Lord. Hey, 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 hey. Why I not go make it? Yaga, why I not go make it? Yaga. The Lord is my father. Why I not go make it? Yaga. Jesus, why I not go make it? Yaga. Is my director. Yaga, why I not go make it? Yaga. By the Holy Spirit, why I not go make it? Yaga. Is my comforter. Why I not go make it? Yaga. Make it, Yaga. Why I not go make it? Yaga. Make it, Yaga. Make it, Yaga. Why I not go make it? Yaga. Why I not go make it? Yaga. Why I not go make it? Yaga. Geese is the food for the ganders, and what is good for Paul is good for Silas. Kidie, we are God's divine project, not to be abandoned.